Ka·sabegipa gimik class-ni donga iano, nursery aro class 1-oni 5-ona, pre-primary-oni class 1-oni 5 dakongba mitam mitamrang sokbakuja. Mitam mitamara chrokna skienga na. Dakemungnade da·alde na·songna vlog tarietna am·enga. Dakemungnade bi·sarang baksa mo da·alde chinga sports kal·dilna gita am·enga bi·songko. Sports baksana picnic cha·dilna am·enga. Inde ia bi·song. Hello inatbo. Hello. Angni viewers-rangna bi·sarangko mesokanggen tango. Aro picnic cha·arangko mesokanggen aro sports kal·arangkoba mesokanggen. Hai, joljol video-ko niangaina. Baita ra·baa wakkora? Kg 4, ba 300 songma ma·bak ba 400. Da·alde bi·sarangko picnic cha·dilna am·enga uni gimin. Damde manggnichi 800. Baita, o, kg 4. Sir, oe, sir ma·ang da·o be·en tariengaha. Ichira wak tarienga, iachira do·o. Do·okode alumung song·na kana, wakkode pura. Ian ma, ian kg 4 gimik. De badalatbora uko. Kg 4 dake nikja mo. Ian sir chrokna changgipa, mijalo bia viral ong·a kalaha lamalade. Mia. Oe, viral ong·a kalaha ba. Nikenga. Dakemungna iachiara me·su taritokenga. Alu, rasin. Mana changina. Hai nono, iarangko da·alde cha·dilna am·enga ia bi·sarangko. Hello inatbode. Hai inatbora, maina kratcha·a. Da·alan last ba, an·chingni ma chingde. Hello ba dakja na·song. Hai inatbo. Oi, ajang. Picnic cha·na re·bajok. Hai inatbo. Hello inatbo. Baratni friend-rangara re·bakuja. Re·batokaha. Hello. Hello inatbo. Hello. Da·al na·a, na·songara kusi ong·eama sports kal·na? Oe. Kusi ong·ea? Kal·genkon ba mo? Oe. Name kal·bo ne? Na·songara kal·bo ne, babu ne, name ne, da·al last-niko. Kal·genkon ba? Ga·suble taribaakon nade sports kal·nan mo, babu? Na·ara kal·genma? Juta gane ready ong·e re·bajok. De kal·bo, name kal·chimbo. Uchide chroktokengakon. Prize donga, prize donga, da·ala donga. Hai nonorang, an·sengengama na·songara? Da·al na·song sports kal·na ready ong·baakon ba? Kal·genkon ba na·song? Kal·bo ne, prize donga ne. Na·ba kal·gen? Kal·bo ne. Prize ga·su ga·su donga, name kal·tokbo gimikan. Plate ra·batokama an·tangtangna? De skibo. Ba, ga·sua, ga·sua kala, ian git watemengakon. Ia bi·sa ia an·sengakon ba? Maia? Maiko chrokna? Na·a iko git ring·na am·enga? Dako tango name ring·bo ne. Music. Track baniko man·gen. Phone-node dongama dongjaoma iani. Donggen, anga search ka·e nina ne. Tango donga ong·ode nang·na anga wate on·gen. Mana ara medak napskenga. Dakja. Maika? Dongja mo ino, iano dongama dongja, mic dong. I prasa jok iarangde gimikan. Na·song chingna ka·pakama ka·pakjawa? Ka·pakama ka·pakjawa? Ka·pakgen chai, da·alan last ong·ainok. Dakemungna next week-onide re·baginok gipinrangsa. Tango chrokgen mo, tango sports ka·gen. De ako da·o na·song gitrang practice ka·engkon ba chrokarang. De ka·e tokbo ne. Da·o chinga mi bijak, mijalo an·tang kangi ra·a dakana do·o bibik tarina, do·o bibik tarina soklabea. Mo babu, na·ba tarina changa ne. Ma meba set practice gale meba je dike dike puja. Chak puji ma na·ba? Oi. Oi. Yeah, ma'am. Yeah, miss. Miss Jagame. Oi, argamkoba aganatba ra·baengana ba. Anga video ka·emung re·bapilgen ne. Yere nakakpare hane. Ma, ma, lai sakoba sikchapna mene. Kau man·a tabe dekai be free. Iang aibo dakode. Ayu jal pain sikna me jat nang. Kau hara rungsa. Oe. Sports kal·ani neng·eming ringtokenga. Aro ringtokgen Ajang. Iang bora ibo. Na·a ringtokgen. Toama babu? Babu na·de sports kal·jaan ong·de. Kal·a. Kal·achim. Neng·tokahama? Toa. Toama? Aganabo. Toa. Toa toa, toakonba. Toama? Ringaibo, ia na·songba ringaibo. In the mountain, round and round, round and round, round and round. Fly in the mountain, round and round, all to the ground. Round, round and round. Fly in the mountain, round and round, all to the ground. Round and round and round. Round and round, round and round. Fly in the mountain, round and round, all to the ground. Mountain, round and round. Ang ni. Stop. Fire in the mountain, round and round, round and round, round and round, fire in the mountain, round and round, all to the ground. Stop. Dakemna ripengrang sports kal·ade ming 10 dingtang dingtang item-rangko tariachim ba ming 10 sports games-rangko chinga tariachim, ong·gimde ua gimikkode anga mesokatna man·jajok maina sports kal·dilemingna video ka·na man·jajok ripengrang ne. Deming ia alamala mitam ge·sa ge·gnisan mesokatna man·aijok. Iakon ia ka·aipajok aro da·o talent show ong·atenga, uno git ro·giparangba on·tipraksan man·aijok, ge·sarangsan man·aijok. Mi, dal, iade alumung do·o. Ia kai satu. Aichide wak. Cha·tokengjok chingni bi·sarang. Toa. Tip top konba mo? De, cha·bo. Nangode na·song ra·taibo ne? De. Ko song·a thong tu ja. Yes, honor sir. Thank you. Toama? Tom tu ja. Toa. Toama babu? Toa. Tip top. Na·a saksan cha·ne. Toama? Dakode nangode ra·e cha·taibo ne? Okkae cha·bojok. Sik sik okkae cha·bo. Iachiba cha·tokengaha. Angni ding·ade ding·a. Sama ni naro. Uamangba okkriengaha bara ni bagi no. Cha·tokengjok bi·sarang. Toama babu? Na·song class 2 sungai na cha·on. Bijak nangode ra·bo ne. Pau, Ajangba bandusa sekenga. Uchi senga. De ra·bo. Cha· cha· cha·tokgen. Ka·paka bi·sarangnaba. Bye bye. Bye. Iangtokengaha gimikan. Ka·pakangpilaha babumangnaan. Nikjawajok na·songkode. Bye bye. Name poraibo ne? Tamone? Hai. De, name poraitokbo ne? De.